大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaya tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai. Imaza i tua 1 sulatan, imaza i tua 1 karan, patje 7 a karan. 箴言1章1節到7節。Aicu a sinivecik imaza a katjecaquanan a kai, tulu ni Solomon a huangti nua Israel a aljak ni Davidi. Pai, aicu a katjecaquanan a kai, mavan a uri sikeljangan nua caucau tua sikamanguanguaq a caquan katua tulu. Sa laruay tua pinakataladj a nanguaq a tulu. Makaya temulu tu namakuda a kinaikacauanan nua puvarung a caucau. Tu namakuda pinaka namaseqet a nanguaq saka namasevec a sikudan a caucau. Au makaya a sika mapuvarungan nua neka nu kinljangan a caucau, saka sikatuluan nua maqacuvucuvung tua sipukasizuanan tua sikudan. Aicu a marka katjecaquanan a kai makaya a sika patjemacaqu anan nua puvarung a caucau, saka sipatjapulingalingavan nua pususu a caucau. Au sivalan a remaluay tua pinakacadja a liguligu, katua sinikivadaq nua marka a mamacaucauan a caucau. Aicu a paqaljay tua Malailaing, mavan a kasizuanan nua caquan, a mangulu a caucau semaneka tua puvarungan, sa inika tjengelay a kitulu. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 持之以恆追求智慧。真正追求信仰的人，是以敬畏上帝為開始和基礎，其智慧必因此與日俱增。 不過，人的軟弱卻常是因擁有智慧而驕傲。當然，我們不能為此因噎廢食，而不再追求智慧。箴言提醒，愚蠢的人輕視智慧，也不願意學習。 一旦停止追求智慧，便成為愚蠢的人，相對的也會離開信仰，成為不敬畏上帝的人。因此，追求智慧不只要持之以恆，也要避免落入驕傲的試探。 而關鍵就是知道追求智慧的過程都要以敬畏上帝為基礎。Sinaya tucu a kadjamadjaman a 持之以恆追求智慧 a i tjanuitjen a mapuljat a pasemalamalaw a papulingalingaw tjanuitjen a mapuljat. Sa aicu a sipakinemnem tjanuitjen, 在我的一生中做過多少愚蠢的事？為什麼自己會做那些愚蠢的事？與不敬畏上帝有關嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem tua mana sinipakinemnem tjanuitjen a mapuljat, saka kainuli. 親愛的上帝，願你的智慧常與我同在，讓我敬畏你，一生不間斷。願我所行的都能持續追求智慧，卻不落入驕傲中。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjinana misaselang a kilaruay tua mana padazekatjen nua tja Cemas, la tja pinaene sa tja pasusui, saka namakaya tjinana tja kemeljang tua varung nua Cemas, sa ika na pasemalaw, sa la tjinana sulivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。